Tanü iba anogo tulu nung, manemertem asoshi, Tsüngrem nungi taneptsü mishia sarasademtsütsü mapang tajung angu nung, Tsüngrem tenüngsang anokdaker, ni Tenüngsang Ken 34, tokong 17, 18 ji azünger, temeshiburtemi ayimtemba Kibubai angashir. Pai parnok timtem ajak nungi kümzüker. Temulung teraksa nung alirtsütsü Kibuba lir. Aser timla samar alirtem pai kümzüker. Manemertem koika lir, pei kidang, bendangli balala nung, aser jaga tesem balala nung kongsa lir, tamang agi asenok pei tashidak nung nemeti, aser temulung jangshia nung, Tsüngrem dang sarasadema atadi, sarasademer. O kodaker Tebu Tsüngrem, anogo tulu asoshi ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Iba temeshi amungnü, amangba purtem, jaga tesem balala nung, na külema amungba anogo. Kibuba, timtem, tepela, tia ajak nung, ne nem tenüngsang agüjang ta asünung, onoki tamang agi tenüngsang tetushi tulu dang agütsür. Kodaker Tsüngrem, alima shi taküm ya onsüra tila asünung, taküm, tzü mopung, taküm chiyongtsü, tatsük temokong mitizükteti, alima nung li arudang, tashidak balala atena arur. Saka item ajak nung, Kibubai taoba mapanga nai dang aneptsü, ne nem tenüngsang tetushi tulu agütsür. Kodaker Tsüngrem, tanü amangba purtem koika, mokokmin, temang nung, alima mozü agi maneptepa tashidak balala bener, pei temang nung nemiter, Yisu ji dang lenmang ta, Yisu ji dang ni aneptsütsü ta, tamang agi pei temang nung nemiter ataba mapang. O Kibuba, tenem, tzüyim, tarok ajak aden tanger, Kibuba iba tamang sarasadem ya ajanga, nai aneptsütsü, kibongtem tonga ayitsü, taküm shia tongtettsü, kongsa purok shia lir, parnok ajak madak Kibuba, ne taneptsüba mi ain yokang. O Yisu, alima nung mozü aika lir, saka taneptsüba manguteti. Kümjenti hospital nung munga arogo, mozü sa mozü chi arogo, saka taneptsü manguteti. Ayakutena, pei yipten nung, pei kidang, jaga tesem balala nung, yimti aser yimtsüng balala nung, shirnokisa iba TV ajanga, YouTube ajanga Tsüngrem o angatsüba lir. O Kibuba, ne tanelai, iba sarasadem ya ajanga nisung shia tongtetdakjang. Kibuba tanela mi ain yoker nisung shia nung taneptsü agüjang ta sarasademer. Alima mozü agi mindoktepa tanela mi ain agi rongdokjang ta sarasademer. O Yisu, ne dak alema tang alemang kecha malia. Kümjenti yarba nisung aika dang lir. Kümjenti iba tashidak bener, Kibuba, ayakutena lia aruba pur aika dang lir. Ne temeimi parnok shia dak kongshiang ni ta sarasademtsür. Ozü menen dang, ozü tashidak dang, ne taochiji tuluba lir. Taochi jagibo shinga mashishi dang taneptsü agütsür. Temala nungi Kibubai semdangang. Timla maka nung timla agütsüba Tsüngrema. Alima nung sama tunu ta lir nem, taneben taküm agütsüba Khrista. Arishi maka nem arishi agütsüba Tsüngrema. Temulung teraksa nung alitsütsü, Kibuba, ne taneptsüba ana nung dang lir. O Tsüngrem, ne temala nungi taneptsüba, ne tangu apulokjang nisung shia dak. Kodaker mia ki wangshijang. O Kibuba Yisu, ne taochi, kecha ya amokbangtsü makok, kecha ya nokdangtsü makok, yipur mopung kecha ya Khrista taochiji nembangtsütsü makok. Ne taochi jagi, meimchir shia nem taneptsü agütsür. O Kibuba, tesünep maka alirtem madak nai tesünep yokang. Nüktsü yima aliba purtem, Oba, nai nüktsü aidokjang. Temulung teraksa nung aliba purtem, nai seneba anema kümdaktsüang. Zübu tulu bener, ayakutena, ayaku ayaku ta, amang tepiyong, timtema aliba pur koika yangi lir. Tsüngrem, nai parnok madak kongshia nai taneptsü agüjang. Yisu, na ji dang lenmanga. Nenok tepelemer aser kori taberner ajak kü dang arung. Ni nenok nem anisüngzük agütsüdi ta asünung. Kibuba, ne dang aruba mapang ka lir. Iba timtem ya bener ajemalua ne dang arur. Nai ashi angatsü. Nai mulung yaktsü. Nai mulung jembitsü. O Kibuba, nai tanep dang anepjang. Ne lenmang nung alitsü. Kibuba, sentsüwangshi atema dang alitsü. Ne chirtemi nai azüokba, nai ajaba ola angashiogo. Iba timtem ajanga tali na anasa, tali na anasa arur. Onoki ne tsüngen tsübur. Onoki tali tila küma, Kibuba, ne kangki kübok aiter. Temoatsüba kangki, alima temenen tashidak ajak benaruba Khrista. Ne kangki tsüngdang tashidak ajak toktsür. Yisu tenüng nung talenbatem ajak salatsü ozüng agütsür. Yisu tenüng nung tashidaktem ajak wadokang ta ozüng agütsür. Tashidaki tang Yisu tenüng nung wadokang ta ozüng agütsür. Ano tanü iba anogo, Dimapur Ao Arogo mission sentong agiba anogo lir. Kibuba, iba mission ji ne mulungjang lir. Tsüngrem mulungjang nung yadokba mission. Koba nisung shiadak, arogo shiadak na apoktsü. Iba mission takok ngua inyaktsü asoshi, arogopurtemi pei taküm bendang agütsütsü, rongsen taküm mapang ajak bendang agütsür. Ana aser talang ajak nung nai moatsüba sempettem agi, Kibuba, tenzüktsü, mission mapa inyaktsü, Kibuba, kibongtem ajak nai moajang, kecha taküm shia nai moajang, tatelar jenti adokdakjang. Kibuba Tsüngrem, item mission field nung, Plain Karbi field nung, mission field nung, missionary-temi anir amangpurtem ajak Kibuba nai moajang. Dimapur arogo sponsors aliba adianutsür, adianutem koika field balala nung lir. Kibubai parnok taküm mapang sempet talidang amshiang. Tanela ai nung ajungoda amshiang. Kibuba, ne meim o meteta, parnok yanu ne sentong sanungtsü, amang pabur shiai field nung amang dak sangwa milen kaka ama parnok litettsü Kibuba nai yariang. Satan sentong kecha ka mission field nung amokmer masütsü. Kibuba, ne tekülnokba agüjang. Missionary-tem nung ano tali mangdang tuluba agüjang. Tsüngrem mulungba kechi field nung alirtemi ano tali nguteta, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi inyaktsü, jembitsü, meratsü ki Tsüngrem nai yariang. Dimapur arogo nung koba mission field ana tashi nai agütsüogo, nerem tenüngsang tulu tulu agütsür. Mission Director Limabai anir, o Tsüngrem, ano tali talidang Kibubai amshiang, anema adokjang, arishi anogo talang agüjang, kodaker mangdang Tsüngrem wadang inyaktsü asoshi ano tali tejangjaba nai sayuangma. Kibuba, iba anogo tulu asoshi ne tenüngsanga, ne ka nung dang bendang agüja temoatsü leniba mishia sarasademer, nai mulungba mena sang. Amen. Kar tangi ni aniyang, tashitsü oshi yang Kibur, ketem par temenen nung, lenmang mangutetir. Aikati züzü alir, sarasadem masür masür, Khrista tangi samapa anitsü yariang. Inyaktsü renem alir, aotsü renem alir Kibur, ketashi asatanga lemapa moajang. Tekümtet na nungi ta, iba yimdang kuli kuli, sentsüwangshi mapa nung ni amshiang Kibur. Temeim otsü bener, tang ni ayazükdi Kibur, kü tenük tebang ajak, nai dang meshitejang. Tekümtet o ashitsü, Tasetai kümdakjang Kibur, nai sayuba lenmang nung, aotsüre lenmang lir. Khrista nung temeim amangba purtem, nenok ajak dangi Yisu Khrista temeim salem bena arutsür. Yisu Khrista maru tashi shishia atadi ta asüba onük nung ajemdaker, tanü yangi asenok den ayongzükner, Laishiba tamendakdak, Luk 19:13, ni yamai azünger. Aser pai pei kilirtem 10, parnok nem sen kaka agütsü, aser parnok dang ashi, item yagi ni maru tashi shishia atang. Ibai Tsüngrem o lir. Iba o indeba ya Yisu Yeriko yimti nung alidang pai ashiba ka lir. Aser ibaji Luk 19 tekong 1 nungji zülua angutsü. Yeriko nung alidang, ali melen sarur tenüng agi Zakhaya, kümzükba watang inyakba Luk 19, tapu 19, tekong 2 nungi 9 nungji asenungi shia angutsü. Iba ministry inyaker külen Yisu Jerusalemi aitsü renemba mapang nung iba o indeba ya pai jembia liasü. Joko iba mapang tashi nungbo Messiah ka arutsü, aser Messiah jagi Jerusalem yimti nung pa yimli tenzüktsü ta iba tangatetbaji joko kanga dang popular kümer liasü. Messianic expectation kanga dang highest level tashi tonger aliba mapang ka nung Yisui iba o indeba ya jembi. Yihuda nunger idang masü, saka Yisu nütsüngtema tena, Yisui kodang Jerusalemi idir, idangji sa, then and there, pai iba Messiah yimliji tenzüktsü ta parnoki angateta liasü. Saka iba concept ji, iba tangatetbaji tai liasü. Ibaji misunderstood conception ka liasü. Aser Yisui parnok confuse ajibaji ngur, nütsüngtem tera confuse ajibaji ngur, parnok confusion ji ratettsü asoshi iba o indeba ya pai ashi. Ibaji dang masü, Messiah-i tangsa tang Jerusalem yimti nung pa yimli tenzüktsü ta asüba tangatetbaji counteract asütsü atema, Yisui iba o indeba ya par nütsüngtem dang ashiba lir ta asenoki angateter. Iba o indeba ajanga Yisui pa nütsüngtem dang tangatetba tasen asem agütsütsü asoshi iba tebilemba nung iba o indeba ya ashi südi. Mezüngbuba nung, mapang tatsüka asoshi pa oa toktsü, ibaji tangatetba tasen ka. Tanabuba nung pa tanü benarutsü, ibaji nütsüngtem asoshi tangatetba tasen ka liasü. Tasembuba nung pa wor alidang, pa mapa shishia atatsüla, ibajia tasen asü. Anungji item tangatetba tasentemji pa nütsüngtem dang angatetdaktsütsü asoshi Yisui iba o indeba ya jembi ta asenoki angateti. Ni maru tashi shishia atang. Iba temelaba ya, mesüra statement ya, Yisu Khrista dak amangertem asoshi kanga tongtibang lir. Kechiaser mezüngbuba nung iba o ya Yisui jembi. He spoke himself, pai jembi. Tanabuba nung arogo aser tamangertem teinyaktsü wadang iba temelaba nung ya tena lir. Embedded in this statement is what the church should be doing on earth until Christ's second coming. Tasembuba nung, yimya agi asenoki nükjidong kodang yudir, goal ka kodang yudir, pa termination point ka lir. Point A nungi point B tashi yamai aotsü ta asüba termination point ka lir. Saka iba temelaba ya, ni maru tashi shishia atang ta asüba yabo, kecha termination point a mali. Kobi ka inyaktsü ajia memetet, kodang arutsü ajia memetet, kote ka wadangji inyaka atatsüla, shishia atatsüla ajia mejangja. Saka shishia atang ta dang Yisui agüja lir. Aser iba mapangba indangji asenoki Mati kaket, Luk kaket aser Mark kaket nung aji jangja jangja item anogotem indang zülua angutsü. Anungji iba temelaba ya, ni maru tashi shishiang ta asüba ya, tamangertem asoshi kanga tongtibang ta asenoki angateter. Tasembuba kilir temenen to kechi liasü? Kiburi kechi agütsü, aji pai mamshi, sü nung aleper ayu, ta asenoki zülua angutsü. Temenen mapaji kecha pai balaka minyakago. Auyaba masü, ashioktsüba masü, nisung tepsetba masü aoya. Pai kecha balaka minyak. Kecha minyakbaji temenen masütsü akok. Not doing anything may not be a sin in itself. Saka kodang Yisui temelaba ka agütsür ibaji minyak lir ajibo temenen asütsü. Tashi mangaba temenen nung ibaji aiter ta asenoki angateter. Adam aser Eva nata iba tashi mangaba temenen to tenadia mena aoya. Yisui maru tashi, ni maru tashi shishiang ta temelaba agütsüba nung, shilem makibaji. Mesüra bangla iba temelaba nung tashi anga minyakbaji Yisu anema inyakba lir, aser ibaji temenen ta asenoki angateter. Anungji iba tangatetbaji asenoki angateta yua atadi. Yisu maru tashi tamangertemi kechi shishia atatsüla? What business do we need to be doing until Christ comes? Asenoki kodang information ka ngudir, asenoki kodang information ka angashidir, iba information nungji ajemdaker külen, asenoki kechi teinyaktsü tim lir itemji inyaker. When we receive information, we process, work, and act on that information. Tati sisagi, kidangi ainer kar arutsü information ngura, asenoki iba information nungji ajemdaker külen, teinyaktsütem kechi lir item ajakji kidang inyaka ater. Sürjoka asütsü akok, merük moju asütsü akok, tip tema yutsüba asütsü akok, item ajakji asenoki ainer marudangjisa inyaktsü meranger, kenken kelaji tinyakdak nunga arua dongeraji. Saka yangi shinebaji, kodang information ka ngudir, iba information ji asenoki digest sa, asenoki iba nungji ajemdaker, kechi mapa inyaktsü lir, item tim mapatemji inyaka aor ta asübaji asenoki angateta lir. Ibaji mesüka, Yisui alima toktsür maodangsa, pai asenok nem information kar agütsü, temelaba kar agütsü, ni maru tashi shishia atang. Information baji ibaji lir. Temelabaji ibabaji lir. Anungji tamanger shiai iba information koba Yisui agüja lir, iba information nungji ajemdaker külen, pa maru tashi asenoki shishia atatsübaji, watang inyaka atatsübaji, kanga dang tenüngdaktsü ta asübaji asenoki angateter. So, kong nungi tenzüktsü asenok, where do we start? Kechisa shishia atatsüla? Mezüngbuba nung, asenok ajak shi temang aser tanela nung rearrangement agia renema ata litsü nüngdaker. Shi aser tanela renemba mapa nung mezüngi inyaka ata alitsüla, Yisu maru tashi. Peteri tanela aser shi temang nung rearrangement agia renema ata alitsü atema pai tajungshi o kar shia lir. Tanabuba Peter 3:11, 12 aser 14 nung agüja lir, aser ni ibaji züngner. Yamai ashir, nenok temeshiba aser Tsüngrem mesükba nung lia, Kibuba anogoji asoshi yongya liang. 14, anungji temeimbatem, nenoki item ajak atar asünung, nenok pa nükdang pongmen aser tai makai tesünep nung nenok ngudaktsütsü asoshi jangrang ta Peteri yamaji ajungshia lir. Yangi keywords ishika lir. Mezüngbuba nung, temeshiba nung lia atang, Yisu maru tashi. Tsüngrem mesükba nung lia atang. Tasembuba nung, pongmen maket lia atang. Pezübuba nung, tai makai lia atang. Pungububa nung, Yisu den tesünep nung lia atang. Temeim adianutem, mapang si tema maodang, asen tebenja taküm ya, Peteri ajungshiba nungji, Peteri information agütsübatemji process a, yangji ajemdaker külen, shi temang aser tanela taküm ya rearrangement tulu akia, renema ata alitsü asoshi ayongzüker. Temeim adianutem, Yisu maru tashi shishia ata alitsüba mapabaji iba ya lir. An ongoing personal spiritual rearrangement until Jesus comes. Ibaji kanga dang tenüngdaktsü. Tanabuba nung, asenoki kechi inyaktsü, Yisu Khrista kuli süba nung asenoki shilem agia ata litsüla. Ibaji kanga dang nüngdaker. We must get busy becoming witnesses of Jesus Christ. Yisu kodaki madodang pai temelaba yamai agütsü. Tenyartem Mapa 1:9 nung shia lir. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü. Aser Jerusalem nung, Yihuda aser Samaria ajunga nung, aser alima tatem tonga, nenok kü kulitem asütsü ta shia angutsü. Nenok kü kulitem asütsü. Asenok ajak hobbies lir, teinyaktsü jenti lir, career yanglutsü lir, leisure mapang lir, relationship yanglutepba mapang lir, educational pursuits inyakba mapatema lir, job promotion aser job teinyaktsü khurettem lir, aser kibong khuret lir, anungji alima nung alitashi teinyaktsü khuret responsibility ji jentidang kar. Aser item nungji mapang indoktsübaji kecha tai mali. There is no sin spending time on these things. Saka Tsüngrem yimli metenlokba mapatem, kingdom advancing works. Tati tsütsü agi, nütsüngsüba, evangelism inyakba, mesüra mangla kuli, Khrista kuli asüba, mission mapa nung shilem agiba, aser Tsüngrem tenzükba mapatem nung, asenoki Khristan taküm nung, Khristan taküm kati, shilem magibaji Yisu Khrista tsüngdang temenen lir. Kechiba temenen, Tenyartem Mapa 1:9 nung ashiba mado, Yisui shiogo, nenok kü kulitem. Anungji pai ashiba minyakbaji Tsüngrem tsüngdang, pa tsüngdang temenen lir ta asenoki angateti. Anungji tamanger shiai, Tsüngrem yimli metenlokba mapatem nung shilem agitsübaji kanga dang tongtibang, aser Khrista maru tashi, item mapa nung asenoki shilem agia ata litsübaji kanga tenüngdaktsü. Tsüngremi na doctor, nurse, sports person, tesayur, bank nung inyaker ka, mesüra bangla business nisung, politician, entrepreneur, government servant asütsü jatet. Aser iba tajabaji kanga dang tongtibang. There can be no calling more important than the calling that has been given to you. Kechi atema na jatet, ibaji na asoshi kanga tongtibang. Tsüngrem asoshi kanga tongtibang. Na doctor asütsü jatetra bangla, ibaji kanga tongtibang. Na politician ka asütsü jatetra, ibaji, iba tajabaji na asoshi tongtibangtiba lir. Saka temeim amangbaburtem, na kechi tesem nung mapa inyaker, koba office nung inyaker, koba company nung inyaker, item organization, institution, marketplace, business setups, aser societal setups ajak nung Khrista kuli sütettsüsa maongka lir. All of your workplaces and spaces has got opportunities for Christ to be witnessed by you. Na koba tesem nung leader liaka, nai Khrista kuli sütettsüsa maongka lir ta asübaji asenoki angateti. Temeim amangbaburtem, Yisu Khrista kuli asütsü atema, na pastor akümtsü menüngdaker, na arogo tenzüker asütsü menüngdaker, na missionary ka sa akümtsüla ta mali, evangelist mesüra sayu jengir tajung ka akümtsüla ta mali. Khrista kuli asütsü atema na item ajakji inyaktsü mesüra akümtsü menüngdaker ago. You can still practice your profession and be witnesses of Jesus Christ. Na doctor inyakdang nai Khrista kuli sütettsü. Na politician, na inyakba tesem nungji, mapang nungji nai Khrista kuli sütettsü. Ne jakla liru, ne liba liru, ne yimya liru, aser tangar den koda tila ser, Tsüngrem mesükba nung, Yisu Khrista mesükba nung nai kechi koda tangartem den tila ser, relationship yanglur, marketplace nung, office nung, iba ajangaji nai Tsüngrem kuli sütettsü. Asenok office, asenok marketplace, item ajak company, tentet balala nungji tamang yimsü balala, pluralistic spaces alitsü. Item tesemtem nungji asenok yimya liru, jakla liru, inyak sangshi, item ajak jagi Khrista kuli asütsübaji kanga dang nüngdaker. Sayu jengir amai, Khrista agizükang ta shia mezüngzütettsü akok. Saka asenok taküm liba liru jagi Khrista kuli sütettsü. Temeim adianutem, na profession inyakba tesem nung Khrista kuli asütsü atema, mesüra bangla ni Khrista kuli asütsü atema kechi rearrangement agia atatsüla. Yisu maru tashi, tamanger shiai, shishi ata litsüba mapabaji iba ya lir, Khrista kuli asütsüba. Tebu Tsüngrem temelaba atalokdaktsütsü asoshi Yisui pa taküm rangben rearrangement agia alimai arur wadang inyaker kodaki tuogo. Yamaji Yisu ya asenok nem teinyaktsü wadang, pa tanaben maru tashi inyaktsü asoshi asenok nem tamangertem nem temelaba agüja lir. Ni maru tashi shishiang ta asübaji lir. Teinyaktsü khuret agüja lir. Yisui kechi koda, pa taküm rangben rearrangement agia alimai arua, Tebu Tsüngrem temelaba atalokdaktsü, yamaji asenok ya asen shi temang, aser tanela nung rearrangement tulu agia, Khrista kulisüba aser pa kulisüba mapa nung shilem agia, asenoki tanela jenjang yanglushia shishia atatsübaji amangbabur ajak dang ayongzüker. Tsüngremi tangashir ajak moajang, sarasademer. Temeshi tianglu dangam Tsüngrem, na kotaki madudang, meimchir nem, nedak amangbaburtem nem, nai temelaba kakatsü ni maru tashi shishia atang. Anungji iba nungji ajemdaker külen onoki tashi anga, pei tanela taküm jenjang wadang yangluba den külemi, ano, nai koba onok nem mission wadang inyaktsü asoshi khuret nunglokja kar, itemji na maru tashi onoki tashi anga shishia atatsü asoshi, nai maneni onok nem tashi tasen ka, tangatetba tasen ka agüjang ni ta taochi mishia sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen.